Paparaga palwal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Padal pa bata rangu na pulu ni Mauri mala de kata habaya. O Mauri, hengladu hengladu ma ita ya na wikung ma. Ma pewiki ma papa ko balala mo gama nyia ma. Taka talanga na ma bula wiki ma. Talanga na ma pataka nya na yaga ati ma. Ma bula wiki ma bape wali ama. Panamu gama wai ngu pulung mu o Mauri. Yaga ma mambuhang ngu parangu gi na ngahu limu. Amin. Ulad buha na pulung na parangu atarahna ya wali na ta renungan wasiat na judulna Pewikkida kapeku paboganya Mauri. Na pa ita da ta hurat Masmur 8 bajar 5 toma ta 6 na mawina na linguna. Gana mema neka na taurara dum namu ya. Gana mema neka na taurara dum pangadanya. Na tipa pamera kale au Mauri. Mula na bam namu ya na taurara. Ko dadi buha ta daung 1990 na topengu na ilmuwan ta parama Voyager wina ni hidiawana. Na foto ya bandeki ya na gambar na na planet bumi walong ta maleru. Pakira kayaka na maleru na na toma 6 miliar kilometer. Lali maleru ya daraka maleru ya. Panjadi ka na foto maka ba ita keka na bumi na pintana pin pamuruk da. Lali meduk walong ta awang nam lali makti. Mera nauna ka na hala da ita taurara lali meduk da. Ba ite wang ta ma maleru. Taka gana wina na pulung na pa tiki ni pemasmur. Tuta taurara lali manada lali aingu wili na taha da ita ni Mauri. Masmur na pa baca da na pa maulu ya taka na pa japu yala ya. Waing ba na pa malangu ya Mauri. Na ludu na pa haila ni pemasmur na pa koho yala na. Mana pa wawa wiki na. Na namu ya pada gegera ya na taurara. Taka pa namu ni Mauri bulu daba na. Wina ka na pemasmur gana kia ka na taurara bam pada namu. Paki na na hil pakatana ngu gana kia ka. Na upa newi ngera na na barangu da na taurara. Da na wai mangu hilu pakatana ngu gera kia ka. Ime ka na tada na pana pataka wai nya ngera na na wikung na. Pada gegera wa wina pemasmur. Na pa wiki na pada gegera ya. Duna mera ka na ka na barangu da gegera maki wa ka nyua wina pemasmur. Pemasmur dan tarabani yala. Bana ka dingi papogu taka na mabur wiki na tahaga ni Mauri. Na tau na wili ni Mauri panhil pangada ni Mauri na mawona wai maringu wai malala ta murukuna. Na pemasmur na kaya ka yala da duta ulad buha. Kapeku namu ya na pa ai na pa namu ni Mauri na mlai labur ya ta dal muruk. Duta madam ai ngu gagara na taka na tau da wil dia Mauri. Mula na nau mala de kata pa malangu ya Mauri. Ta muruk da hengladu hengladu. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri rangu meka na pulungu na wa pa namu gama. Kampeku poti bali na na muruk ma. Kampa tada na na wikung ma aptompa ma bula na. Gera na mako alala gama. O baldu na o Mauri mako alala gama. De euka bambaharai nya na muruk ma. Da gana yala ma makanyia ma. Da gegera yala ma makanyia ma. Iuka o Mauri papa malangu ma ta muruk ma ta pintana ya. Amin. Ko dan buha de nau na pulung na parangga tarahna ya nam ya kata like, subscribe. Kata bari ta ulda ada ta ulda.